بيدو ومندل. جان الحلو يتعلل، العطية شيل. هذا دبجي. اصرف وينك؟ على القاع، على القاع، على القاع، على القاع، على القاع. ابو علي، ها. تحية من ابو يعرب. لعيون ابو يعرب. الشيخ ابو يعرب. النوبة الشيخ ابو يعرب. روح بيها. دبجي. ملك ابو علي. حرام، حرام. آه. حرام وبعد عيني يا منذر، حرام ويا هلا بالعطية. كسر ويا القاع. ها، ها. حرام وبعد عيني يا منذر، حرام ويا هلا بالعطية. حرام الونقيض عند دلالو، حرام البنت شوادر بيضي. اصبر، اصبر، ارجع، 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 ارجع. يا حرام الونقيض عند دلالو، حرام البنت. يلا بوي، يلا ابو علي، يلا، شيل، ها. كسر، كسر، كسر. ارجع، ارجع. يلا ابو جاسم، وين ابو جاسم؟ ها، ها، خال العريس. كسر، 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 كسر ابو جاسم. يلا مستر. ويلي. قطع، قطع، قطع. ابو علام. يلا ابو جاسم، يلا، ها. حرام لو انا عرفت وين دلج، حرام خسور الحلة لو قلج. ليش يا شباب يجري؟ حرام لو انا عرفت وين دلج، حرام خسور الحلة لو قلج. ابو حسين. يا حرام اللولة تموتين احسن لك. حرام اخي ابو جاسم. خال العريس. دق. شالوا. تحية من عيون خال العريس، عيون ابو جاسم، للحضور وكل شي موجود للصبح يا ابو علوش. تالي، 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 تالي. شباب البني سبعة. شالوا، شالوا. وصل، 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 وصل. نو. كسر، ارجع، ارجع، ارجع. يلا مستر. يا ول، يا ول. نو. ايوه ابو علي. انا اخوي مراقبني والهم متحرشوا عليا. وصلت، وصلت. ولو انا اخوي مراقبني والهم متحرشوا عليا. ها. ولا يا يوم ما خاف يا الله، عاجل ما كنت بنيا. يا يوم ما خاف يا الله، عاجل ما كنت بنيا. شيل ابو علي، شيل. كسر، ارجع، ارجع. وصل الشباب، وصل، وصل، وصل. امشي، امشي. إيه، عشان. يا ابو جاسم يا عيوني، ترمي له القلابية. آه. قالوا لي خال العريس. والله ادري جت هنالك وين ولا شغل سوريا. دعس ابو علي، دعس. شيل، شيل، شيل. يا شباب. نرجع، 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 نرجع. انا دبل شيل. شالوا بني سبعة. النو. وينك يا ياسر؟ الشيخة ام مدين، وعيون الشيخة رهف، والشيخة ربا. روح كل الحضور، شيل ابو علوش. روح يا ابو علي. تحية من منذر العطية لعيون ابو مدين، بس ابو مدين، ولعيون ابو مدين للصبح، للصبح، للصبح. قطع، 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 قطع. تحية وسلام. أحلى حنين، والله حنين، وأحلى حنين. من سماء الحسكة لسماء الشام. حنين ويقطع يا أبو علي. لعيون حمود أبو عبد الرحمن. وأحلى أبو عبد الرحمن. دوم روح لعيون أبو عبد الرحمن. انه مو باي شمالي لا حضر داني ذروة. انه مو باي شمالي لا حضر داني ذروة. فجر الصبح يا غالي ساري علي صروة. فجر الصبح يا محمد ساري علي صروة. تحية خاصة لعيون محمد وعروسته. من أحلى لعيون جحيش، النجم والعيدان. لعيون العم أبو منذر وشبابو، أحلى العم أبو منذر. شيل أبو علي. قطع، قطع، قطع. على العطية. كسر، كسر، كسر. تحية سبعاوية لعيون عمار الشيخو. أحلى عمار الشيخو، بيت الشيخو. لعيون أحلى البني سبعة، بيت الشيخو. من البني سبعة لبيت الشيخو، بيت الشيخو. عمار الشيخو، أبو دويل، البني سبعة، أبو دويل، للصبح، أبو دويل، البني سبعة، وللالو، كل شي موجود، ودعس يا أبو علوش. قطع يا أبو علي. مردودة من موالي، من الشيخو، بني سبعة. ولعيون قصي الملة وللصبح، قصي الملة، بني سبعة وللصبح، قصي الملة، وأحلى القشة وللحاضرين وللشباب الحاضرين، بني سبعة وبيت الملة، روح. تاني. أول، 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 ها. حيهم أبو كاجان. والشباب اللالو. الله حيهم شباب البقة. أيوة. ها ياسر، ها ياسر. ها، ها، ها. كل الهلا وبياسر جاني فرحان، يا حبيبي قلبي طول الزمان. اي والله. كل الهلا وبياسر جاني فرحان، ابن اللالو حبيبي طول الزمان. اي والله، اي والله. كل الهلا وبالغالي وجاني فرحان، ياسر حبيبي طول الزمان. ابو علي. ايوه، شيل يا رودي. تحية من الرقة. للصبح. حجي الحاضر ما اريد، ردوني على القرايات. الله. حجي الحاضر ما اريد، ردوني على القرايات. وذبحتيني بعيونك، حتى من فعش فنيني. ويلي على عبد الرحمن، ولعيون عبد الرحمن. شيل. يلا، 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 هي، هي. يلا جدك، جدك تلقاها، جدك، جدك تلقاها، هالطويلة يا محلاها، هالطويلة. ايه، لعيون ابو سلام بالمانيا، لعيون ابو سلام وللصبح، لعيون ابو سلام. يلا ابو علي، يلا عالصور، عالصور، عالصور. واحلى 10000 لعيون ابو سلام من هون لالمانيا. احلى ابو عنقه، واحلى ابو عمشه للصبح. ولا سيدو، ولعيونك يا سيدو. واحلى ابو صالح، ولعيون ابو صالح. وابو حسين، وابو حسين. ومنذرنا، واحلى رايد وللصبح. روح. شيل ابو علي، شيل. علي صوتي ينادي يا هنادي، البرطم تمر مكشر من بغدادي. ايوه ابو علوش. لولو عسل ما ذوق وشي لزادي، يا يما مصة البرطم تبري الوجعان. تحية من البقة للالو وما صارت، من البقة للالو. ابو حسين، عقبال ابو حسين، ارفع ايدك على العريس محمد، ارفع ايدك على العريس محمد. وما صارت، من البقة للالو، تجي بين الصغير حتى المسرين. شلع قلع، الله ولالو. ايوه. مالكية ومعبادة ويعربية، حتى راس العين عامودة ودرباسية. ايوه. زوين هاني وعمامي كل جدادي. يو. دبشة دبشة اخذوني وناشوف الحلوة بعيوني. تحية، تحية من اللالة ولعيون البقة، خاصة ناصة على خواتنا والبقة وللصبح. شيل ابو علي. الله، اول، اول. دوب. قطع. دبج ابوي، دبج. اول، اول، اول. ايه، ابو علي. الله، الله. الله مظفر. شد، يلا تالي، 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 تالي. يدق لي عالزمارة، بس بالغالي جكارة. لا احبك ولا يلالو، ولا الموت مو خسارة. ليش اشباب ليش؟ لا احبك ولا يلالو، الا الموت مو خسارة. قطع، قطع. ويلي، كسر القاع. هنب، هنب. واحلى علوش. يلا علي، يلا. ويلي، شال علي. يلا علي، يلا. الله حمودي، حمودي الصالح. ولعيون الحرمة، ولعيونك يا حمودي الصالح، والحرمة، ولعيون الحرمة يقول، وحمودي للصبح، شيل حمودي الصالح. يابا ابو علوش. تحية لعيون ابو مصعب، ابو مصعب. شباب المسلم خاص ناص، شباب البني سبعة بال5000 للالو. للبني سبعة للالو، ابو مصعب. شباب المسلم، شباب البني سبعة، وشباب اللالو خاص ناص. الله ولالو، شيل. برضك، برضك، برضك. اطلع. يلا جبور، جبور، جبور. شباب العقيدات. ابو علي. قطع، قطع، قطع. كسر، كسر، كسر ابو مصعب. يلا علوش، علي ها. يا ولي يابا يا هالليل، يا ولي يابا يا هالليل. سنة طولك على قلبي يا هالليل، يا هالليل. أحس والدمع جاري علي يا هالليل. أحلى علوش الملك. يا ولي يابا للي خيت الساجدين الصبح والليل.